हेलो, हाँ, का हो? तो का हाल चाल बा? अरे, हाल चाल कुल नगदई बाटे, कहाँ बाटा तू? आठ महीने तो हो चला गए भए, अउ भाई आया नाहीं। हाँ? अरे बाबू, जब इतनी जल्दी कहाँ बम्बई से लौटे वाले हैं? अरे, तो बम्बई से लौटे वाले, तू समझत नाहीं है? दो महीने, तीन महीने चला आवा करते, हाँ? और ठीक है। अरे, ठीक है, तो बात आई हो, तो अभी तो जियरा, बतिवा बाबू से। तो अभी तो जियरा नाहीं लागत है, हम का बताऊ भाई, कह रही, आओ, बाबू से बतिवाई देई। हाँ, बाबू से बतिवा, बाबू से। हे बाबू। का हुआ रे? अरे, फोन आए बाटे तोहरे। अच्छा। चिंटू के पापा के फोन आए बाटे, बतिया ले। अच्छा, तू के? हाँ। अच्छा, अच्छा, हम जो हम बतिया ले। ले, बतिया ले। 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 हेलो। अरे, ई तो हलवा कट रे, कहाँ से हली है हम? अरे बाबू, हलो हले के नाहीं कहत हन, हलो उ घंटी है, हलो हलो करे, ओमे नाहीं हली जात। हम सोचे कौनी कइती हली एहमे, तनके छेद बैठे बा, हम कैसे हलबे हमारे? अरे बाबू, हम यहाँ जाते से बतियावा। अच्छा, अच्छा। हाँ बेटवा, का हाल बा? ठीक बा बाबू, और बाटे भले? एकदम ठीक बाटी हम, ये खेती बाड़ी काम हो रहा बाटे। हाँ। अरे, तो वही अपन फैमिली हमार भेज देते हैं। का भैया? फैमिली हमार भेज देते हैं, छठी परत में। फैमिली? हाँ। फैमिली, फैमिली का होत है? अच्छा, रुक जे, बतावत अहइ अब्बइ। अच्छा। हाँ, रुक जे। हे, चाहे तू आ। हाँ, काका। यहाँ, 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 यहाँ। अब है। अरे? हाँ। फैमिली माने का होत है? जनता ना तो? ना है रे। तो राजू काका, फैमिली माने रजाई होत है। रजाई? हाँ। अच्छा। हाँ। वह रजाइए भेज दे। चल ठीक बा, ठीक बा। हेलो। हाँ बेटवा, बोला। बाटा भले? अरे, ई बताओ। हाँ। फैमिलिये तोर त हम, जवन है, ओका हम बाय परत है रे। अरे का राजू, का बकवास बोले शुरू की है? अरे, इतनी ठंडी परत देखत अहै, जवन है तोर फैमिलिये त हम बाय परत अही। अरे, ऐसे कर बा तू? अरे का करी आखिर? जवन है खाली रहे त हम कहे हम ही बाय परी, ओका बहुत जाड़ा आत रहे। चला ठीक बा, बतावत ही, आवत ही, हम खुदे तोहे बताई, फैमिली बाय परत है। चल, ते का जानी का कहत रहे, हमरे समझइ में नाहीं आवत बाटे। हले, ले बतियाओ, ले। का बाबू? अरे का बेटवा, घसेटू आइ गए? हाँ, आइ गए। आए तो यार, इतनी जल्दी कैसे चला आए? तै जवन है कि पता ना आइ गए कि हम चला आवत है। अरे, पता का देई? तू राजू, बुढ़ाई बे लमंडा भाई आवत है, जवन है फैमिली हमारा अपनाए लेहे बाटा है। अरे, का भ रे? यही कुल कराउबा, गाँव देश में कुल हँसी हँसारा दिए कुल कराउबा। करे का, फैमिली माने का होत है तोर, का? क्या राजू, फैमिली माने तोहे ना मालूम बाटे, अपनाइ बैठा बाटा, हँसी हँसारा दुनिया भरे करावता है। अरे, बहुत तो पगलाइ गए, चल तो पानी वानी राजू, तू गाँव देश निकलवाई देबा तू। पानी वानी पिअ तब। पानी का? तेल लगावे पानी सारे, तू फैमिली अपनाया कैसे? करे फैमिली माने का होत है, बताओ तनकी? अरे, फैमिली माने परिवार होत, अउर का होत है? परिवार होत है? हाँ। मतलब मेहरारू लड़के? हाँ। काहे का जा मेहरारू तेरे पहुँचा की। परदेस जवन आए बाटी अकेले ही, तो तू अपनाइ बैठा बाटा है? करे घसेटुआ, हमसे कहेसि है, जवन आए कि गए पूछे तो कहा फैमिली माने रजाई होत है। क्या राजू, रजाई होत है बी? चल, चल। चल, चल तो बहरे बताई थे भाई। चला बाबू। चल, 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 चल देखे के। हाँ, चल इतना बड़ा देखे के बाटा है। चाहे तू आ। हाँ, काका, जय राम ढकेलू काका। जय राम, जय राम। अबे जय राम ही करता है तइ। तब का करी? ई बताओ, फैमिली माने का होत, का बताए हमका? अरे, फैमिली माने परिवार होत है, और का होत है? अरे, परिवार होत है, अब तक भाई रजाई कहाँ से रहे ना? हाँ ही रहा, हाँ? परिवार होत, मेहरारू होत, लड़कियाँ होत है, और का होत है? करे लड़िका हमार उतनी दूर से भाग के चला आए बम्बई से, ओका बताइ दिहे कि हम फैमिली तोर अपनाइ लिहे अही। अब तइ जवन है कि हमका फैमिली माने रजाई बतावत है, रजाई बतावत है, हैं? उ बताओ, भाड़ा किराया खर्चा कइ के दे उतना, हैं? अरे तो आई बे, अब इतना दिन रहा, अब घरे रहा दो चार महीने। इतनी बड़ी मजाक करे, इतनी बड़ी मजाक कर दिया था, हैं?